Khwakhenya khunyola sasa manager mwene, musatsa alume makhuba ka bandu balakhaletsa musiki. Alakhubolakho bamulanga bari, alafu akhubolere, what is in store? Yani, shina shili mu store, bana Baluya khu expect shina? Mundu wanje bakhulanga ndi? Ise bananga Joseck Asikoye, na bandi bananga Musi wa Nanjero. Ndura Ebusikhale, Ebunyole. Mundu wanje, khurula ninze Nairobi, shikhulolakhu live band ya Baluya tawe. Ni nibe mundu ubola nde uli manager wa Harrie Richie. Unyala khukhubola khuri nakhu mipango shina shina khandi, mipango shina shina chokhuba na muziki Baluya? Khuli nende mipango chinyinji sana. Omusiki kwa Baluya, nifwe bene musiki. Nifwe bene bukhana, you know, ifwe mubukhana wachakira Mubaluya, wachakira Mukongo ira. Sola Bakongo bakhupa musiki, kata ifwe kenyakha khukhupe live. Nio kachira khulomba ibendi ya Baluya, ibendi ya khuranga ya Baluya, khulombera Harrie Richie sikira omusiki kwa Baluya sinende backtrack tawe. Omusiki kwa Baluya sili kwa computer tawe. Nio kachira khulomba ibandi ola ino. Ola. Ni bandi iri, inyala ikhubukula shina khulomba ibandi, esie njenyere manyere? Ebukwe time, lakini chinyimbo chili awo. Njamanya khulomba ibandi, njakhaba mu industry ino khu mika menji. Na wanja ula Vaida, na Harrie Richie njamumanya, nakholanga mashairi kake kale. So nimbola, nimbula emba khandi nimbola, noemba bu, sikenyakha ube nende mang'ana ke chicomputer tawe. So nimulombera ibendi. Ibendi yachana ilangwa Anyore Roots Band. Yes, yes. Anakwicha Buluya yo, mucha khumanya mang'ana kefwe. Ola, chinyimbo cha Baluya chiosi sili cha computer tawe. Kenyakha khuri, ifwe ni bandu khwanala khulomba chi instrument. Khulomba, alafu khukhupa khandi. Ne bandu bene, tsibandi tsindi tsilikho tsio upanga khukhola natsio, notsa ni ya Anyore Roots Band, nayo ama utsa khukhola ikasi? Khola ikasi ne chibendi chinyinji. Khuli nende company ilangwa Manifest Africa. Khulomba chinyimbo, solola kata Harrie Richie mwene ali khwesiana oluyali khu chinyimbo chia bandu babira bala, banga Luseno, khuli nende banga Kaluoto, khuli nende banga Shem Tupe, khuli nende kwa Lusi Otana, khuli nende Mbweya bene wasina Kariobangi chonjo chonjo. So, khwenya khurera chinyimbo ichi, alafu khuchake khwekesia bana befwe. Ola, lwembo lwarura khu Muluya. Na kenyakha lulombwe buchwa, khukhupe khwakhupa balino. Ola. Khulondokhana nende buloli bwobwo, shichira oli senior mumakhuwa komusiki chachendere nangwa. Shina shinyala khuba shisumbula sana sana wanamuziki Baluya? Obulala, kata Kaloto emba, nobulala. Alafu, chinyimbo chia Baluya, sichisinwanga nende computer tawe. Ola, Baluya kenyakha bucha khuwambane, ifwe khwayanja chimuziki. Nolola maisha kefwe ola Baluya. Khuli mumasika khwemba. Khuli mukanisa khwemba. Khukhola ikasi khwemba. Ola, chinyimbo chili nende ifwe. So, kata khulakaya khwemba. So, Baluya ni bandu benye muziki. So, kenyekha tusaidiane. Amanyire bana bali benji, chinyimbo, chibendi chili chinyinji. Watu khucha khutema khubakhonya bandu benji. Khulomba chinyimbo chia Baluya chichie international. Khuli already international. Lakini kenyekha khwelombe. Ifwe ni bandu khuli nende chitalanta chinyinji sana Obuluya ira. So, nolola buchwa kata muziki kwa Kenya iku, abundu wosi wosi Omuluya alimwo. Mundu ola Isese. Ola, Isese abecha guitarist hatari sana. Yasina chinyimbo chia Basebe, chia Bakisii. Isese asina mu River Road. Yakhuba ichita. Akhuba ichita. So, kenyekha sa khulombe chinyimbo chiefwe, khumanye legends befwe ni banga bwina. Sasa mundu yenya khunyola, no bana bali ni tsitalent ilwanyi ende nango ni banya khunyola. Khunyola banyala khutushira bali? Bamanyira ocha khunyola. Muche mu Facebook mucha khunyola. Lakini manyire nja khutema khubakhonya. Amanyire. Simbola sio mundu unyala, sonyala khukhonya mundu, but mawaidha, nina mawaidha. Noli nende muziki chindayi, khucha khutema khukhonyakho, khulolakho khucha khukhola ikasi. Ubetsamo naona AFC Ingwe, bana ba Ingwe. Obola khu makhuba kuli mulomo khubola kuna ni timu ya AFC. Khulondekhana nende AFC ni yefwe. AFC ni yefwe. Na upende usipende, noli buchwa Muluya, AFC ni yenywe. So, hiyo ni kama, no, ni birthright. Yeah, ni birthright. Yaani uko nayo. Yeah, AFC ni yefwe. Na khusiri nende lwembo lundi lwa AFC lwicha. Hatari sana. Lakini kwanza, khulombe AFC, siclub siefwe, management ili ndayi saino, Shikanda akhola ikasi ndayi, lakini kenyakha khusupporte club yefwe. Baluya ba expect shina khurula khwibe mu December iyi nende the holiday? Mu December khwicha mu chicounty chefwe chirano. So, mukhabe Harrie Richie yecha khwicha ne Jabali ya Africa nende Harrie Richie, but mulinde bucha khwicha. Aboli bulayi mulinde tsa yitsanga, mulinde tsa ndi yitsanga, bana bano muletsa musiki mulayi sana, musiki kwatsira khulala. Khwenya khunyola sasa Harrie Richie mwene, abe nabolakhu keka kabiri kabaka, khulondokhana nende musiki kwekwe.